Awọ ta nure na, awọ djunute na sansan ra siẹn obo nẹrhẹ na ko se vwo vughe ra. Rere ufuoma sa vwọ dia, enako na sa vwọ dia uwevwi na te oba, ọ ro vwo uwevwi, ma ji vwo ufuoma na, obo ra ka ta nẹ kidie ye ru, nana eje, omiramia mi vwo brabra, ohwo mi vwo. Ọ rẹ ẹsosuọ, ẹsosuọ yen, ọyen kreme bururu na, ẹsosuọ yen notọ rhe na, ọyen wo kẹ wọ vuẹ aye na, yẹ wo kẹ wọ vuẹ ọshare na, ma doka aye na, aye na kọ wọ riẹn asan rọ sa yan te. Kidie me ta na, ogidi vwo osu etinẹ na, eya evo, ọ da dianẹ ọshare nu we etinẹ na, ne ebe guọnọ ọshare na mrẹ. Ọke idẹvo re, ọ de bẹn mamọ, ka ta na aye, ọ wẹn gan nọ ke kua nu we. Kpọ nana, eya akpọ na evo, ifoke ẹgba rẹ obo ra ewudu vwọ so, obo ra ota na ewori, obo ra ota na e se ru aye emu vuọvo, kidie a da se je kposa, ka e je ọshare nu we etinẹ na, a be guọnọ ka te ọyen, evun otọ Urhobo dede, a riẹn phiyọ. Ọshare, ọ de bẹn mamọ ni, kọ bẹn mamọ, ya ra guọnọ kẹ aye na, nọ bẹn mamọ aye na, ko ghwe kpotu kọ aye na, kẹ tanẹ, ki mi kpo tanẹ, rere wo yono obo evun wẹn, oni wẹn vẹ ọsẹ wẹn de yono wẹn nu, wọ rhoma re vwere. Ọ rẹ akpọ nana be je tiọyena-a, kidie ofu tanẹ, ọ rẹ ẹsosuọ ọyen. A wa gbe onugbe na vwiọ nẹ, gba riẹn. Ohwo vuọvo ghwa riẹn asan rọ ka sa yan ba nẹ, e ru echa na ọ rẹ avwanre-e, wo di vwo ru asan wo nurhe, wo bi vwo obo wọ gha-a. Kidie eye re ta sa vwẹ oware wa tota ẹga vwo rhe vwo. Ẹne bi ka ru. Shashe shere, je a gha. A be gha emu ọvo, a gha emu ọvo. Ebu a mrẹ ne eje kọyen ruẹ. A gha. A gha ya vwọ ọmọ. Vwo ruẹ wẹ na, vwẹ otọ Urhobo na, wo nurhe na, vẹ asan ru wo nurhe na, ẹkuotọ wo nurhe na. Vẹ ohwo ru wo vẹ kẹ egbigbe na kugbe na tanẹ, oware tiọna na avwanre gha. Ohwo na kọ ghwa riẹn nẹ ẹtuọphiyọ na cha. Ọ rẹ ẹsosuọ na, yono emọ wẹn na notọ rhe. Wo gbe vwẹ emọ na kẹ nẹ aye na kẹ wẹ yono emọ na kẹ wẹ, obọ aye na vẹ emọ na eje kọyen reyọ, yẹ ọshare na kẹ wẹ yono emọ na kẹ wẹ, obọ ọshare na vẹ emọ na, ẹjo. Yono emọ na notọ rhe, kidie me ta nẹ, ọmọ na wọ riẹn ẹguọnọ rẹ ọsẹ na vwo kpahọn, oni na wọ riẹn ẹguọnọ rẹ ọsẹ na vwo kpahọn. Ni kpo ishọshi ọvo, obọ vure, e ji ru, me kpo ishọshi, ire me ta na. Aye na ko rhi vrẹn mudia, ghene vwẹ ota rẹ akpẹvwẹ rẹ ẹ ka ta, ẹ wo jiri Ọghẹnẹ, ọvo Ọghẹnẹ ru vwọ kẹ, ihwo ni ji ki onu mame ta. Ori aye na ihwo vra, e vwọ kẹ agboro ota, kidie aye na tare. And erhan ba yena, ẹvọ ọshare na vwẹrọ na, a nẹ e miovwo ẹwẹn ọmọ rọye na vwọ kpahen ọshare na, nọ kene je wọ vwẹ ọshare na, ọmọ na nẹ, ọmọ na ọmọshare o. Ọsẹ wẹn yoma-a, ọsẹ wẹn oji, ọsẹ wẹn orharhe ohwo, ọke wọ vwọ mrẹ eje, wọ be tiẹn abọ nene, kidie ẹvọ ọsẹ na ruẹ vwọ kẹ, e miovwo ẹwẹn ọmọ na eje vwọ kpahen ọsẹ na. Je ẹkẹvuọvo orherẹn Ọghẹnẹ ọvo vwọ rhiẹ ẹga na, o dọ kpori na obo orherẹn Ọghẹnẹ na tare, otọ yoma, kọyen wọ mrẹ vughe tanẹ, oborẹ e ruẹ na chọre, kọyen tanẹ, e je ta vwọ kẹ ishọshi rere, ọmọ na, e je vwọ ta na, yo ji nyo. Nẹ ọmọ mẹ biko, ke kpahe ovwẹ, ọsẹ wẹn omamọ ohwo, ọsẹ wẹn omamọ ohwo, obo me vuẹ wẹ ejeje vwo, o be kerẹ ẹyen na rẹ aphiẹnvwe. Ọ vwọ ta nẹ ikun eje ke fi nene na, ke kpahen akpọ. Ọna ko sasa mi, ọ do sasa mi, wo nu wọ sasa re-e. Ọ do sasa mi, kẹ wọ sasa re, wo do ta nu wo miovwo ẹwẹn emọ vwọ kpahen ọsẹ rayen rere ọke ọ cha obaro, wọ vwọ ka ria erere emọ na. A ghwọ kpori akpọ rẹ, wọ bi tobọ tọ ọdọ ọcha na, wọ je sa ria erere emọ na. Ọ vwọ tobọ riẹn nẹ wọ ka tọ ta sa, wọ de ria erere emọ. Rere wọ guọnọ ọsẹ na ghwu ọke nana, rere ọke na di te. Ọ se si kẹ obọ nẹ, yẹ wo dugunu, yẹ wo, eya wo che ye ba. Ke miovwo ẹwẹn emọ na kpahen esẹ na, esẹ na erharhe, esẹ na di gogo, esẹ na di kpe emu ọvo, rere ọke ọ cha na, ayen ọvo vwọ ria erere emọ. Aye tiọyen ghwu, wọ ta nọ, ke yerin akpọ sa, ọ de ria erere emọ na. Bie bie, ọ igbeja je. Igbeja je. Ee, ofu na je vwọ yare, aye rẹ ẹwẹn ọvo vwo suẹ emọ na. Abavo. So that, ọke nẹ a cha ro vwẹ emu na abọ, a cha ro ikpe ki ji vwo okugbe. Ki vwo okugbe. Wọ rẹ ọke na miovwo emọ rẹ. Emọ na phiyotọ. Phiyotọ. Ke wu bia vwẹ ẹvwẹ ọsẹ na. Ee, a nẹ ọsẹ na orharhe. No. Ọsẹ na de omamọ ohwo. Kẹ wẹ emu te na, ọ gba vievie. Ayan jovwo. Ayan jovwo. Ọyọ. Aye o ruruẹ emu yena. Me da bọ ta, I stood, me yan ọtọ gua. Ka je, ka je, oro ravi ruẹ emu yena. Ọ dobọ rẹ ji. Ọ dobọ rẹ ji. Bi nu na yara, wo nyo otọ Urhobo wo na ta evun agboro nana, 88.6 Melody FM, Radio Delta Warri. Eya na tota nana. Wa mi na bọ. Eya na, wa mi na bọ yẹn gua. Yẹn gua, ọshare. Bo ja ji mi o, mo ne mo we. Bo ja je we mi o, mi mo we, wo ke we. Wo mi na bọ va, eya vwe ruru sugbe sugbe gangan. Osu emọ yẹn, se yara ma. Me va gangan, mo. Ayi to, e tobọ yo mi. Eya vwẹ, a jo so vwe o. But mi ji vwo ẹguọnọ gangan kpahọ. A riẹn ẹguọnọ na. Ona mo de to ku o va. Ona to mi va. Ẹjo. Me jo so aye. Ọshare jo ọshare ran. Wo ba mi sa je. Kemavọ yo, o yoro gbe, bi se nẹ ọshare wo, o do aro gbo. Kemavọ wo jo ọshare, aye wo re yo. Wo kpo, wo kpo, aye wo de ta ku wo kpo. Wo me gwe gwe. Me ka he, me ka he, evu duro du na. Oh, God, that, Eka ina ke yọ se kọ de ta na, emi kan a ma yẹ iya, ara ma yẹ sa. Wẹ ko bi wo da ọmọ rẹ wọ, wọ ka ta, ọna mọ ta wọ ka ta. Iye. PCP charter, ọye tota phiyọ na, ughwo ọshare, ota na, ọshare, aye wẹ de va eku, wo kpo, ọke kpoma, wo fo ama ya aye je, wo ko ama wẹ ye ọshare, ọ chọ ni, de ye na ya kara, kọye obo a ta na, nẹ ọvo ma rẹ ni ẹgua, wa aye, otọ ọshare wẹwẹ eva, ọshare na, ọyen erhu vwo tu vwẹ, erhu na de kpahen enu uyovwi, osio ke ji we ku-u na. Wọ ji ọnẹ ene ene, wo ke ruẹ rere wọ vwọ ria erere emọ, wọ ka sa ria erere emọ-ọ. Ọghẹnẹ be rhọnvwe nẹ wọ ria erere emọ na, wọ ka sa ria erere emọ-ọ. E je ru mudia, e je ufuoma dia evun uwevwi orọnvwe. Ẹguọnọ ẹsosuọ wa vwọ tuọ phiyọ, e je mu oyin re te oba. Omavwerhẹ kọ dia evun rẹ orọnvwe. Oma ọsẹ kọ vwerhẹ ọmọ, oma oni kọ vwerhẹ ọmọ. Ọ diẹ emọ ke guoma kpẹbẹ evo ni me vẹ oni mẹ ọvo. Yẹ ke guoma kpẹbẹ evo ni me vẹ ọsẹ mẹ ọvo. Ẹjo. Jẹ eshare evo je ni iye vwo ruẹ, ọ da dianẹ wọ riẹn aye wẹn ruẹ, riẹn aye wẹn ru. Ẹguọnọ wo vwo kpahen wẹn. Owẹ, ofo, wo wian ofo enu, wọ wian kerẹ ọshare, wọ wian vwọ kẹ ọshare aye wẹn. Yẹ ọ de gbe dianẹ kẹ ọshare na ruẹ jovwo, ọsẹ wo ji ke se kẹ obọ nẹ. Okay. Ọshare na ko ruẹ jovwo, ọ vwara ramba ye, mi niẹre. Ọ vwara ramba ye, e kọ na kẹrẹ wẹn nẹ, ọshare kẹ ọyen ko wo ke wo ru ovie. No, awọ na cha ru ovie. A mẹ tota sọ vremi ni, a ji vwọ yanran nu mu, a ji yọnrọn gbe. Wa mrẹ obo yẹ wẹ ru chọ, ko wo se ki ya, wọ vuẹ yẹ rẹ ọna, wo ru na, o je re-e. Aruvie ọyan rẹ, kọ apologize kẹ, kọ yọ unu kẹ, ọ che mi yan akpọ bẹmẹ. Mi ru na chọ, a jẹ na vẹ fun, okay, ẹdẹ fa mi bi ru-u. O je re gava je, wọ bẹlẹ va je wẹ. O bẹlẹ na ka ma ria ri, otọ dọghọ. Mi a mrẹ ihwo evo vẹ ẹghọ kugbe, eya rẹ vẹ eya vwo ẹghọ, ibo ya bẹlẹ document na. Evo nu sẹsẹti, nẹ na me ria na, oma kọ oma na. Ke me va je nu cha wọda. Adia, idu wẹ do, wẹ do, wẹ do. Ẹdẹ ọvo na. Ẹdẹ ọvo na. Ke bi cha mi ya wa rẹ. Ise, wọ da mrẹ wẹ, ko bi ruo. Etinẹ kọye di kuẹ phiyọ, oriọke na, me uye wo rẹ, ọsa wa PCP charter. Ọnẹ obọ odugbunu yo ta na, be ja nẹ ọba kpọ Urhobo ta se na. Oboro fu eta na, enyere ọsha eva ye dia, ọyan tota te na se na. Me uye wo rẹ, ivie Urhobo eje, ilorogun Urhobo eje, ekpako Urhobo eje, irọghọ Urhobo eje, ohwo kerhọ ota Urhobo eje, wa